Scéal as Rann na Feirste. Scathaí Mhór Dhroichead na nAlt. Bhí sin ann, agus más fada ó shin a bhí, dá mbeinn ann an uair sin ní bheinn ann anois. Ach tharla i gcaitheamh an ama sin gur chuala Cú Chulainn iomrá ar bhanlaoch a bhí ina cónaí ar an Domhan Thoir. Scathaí Mhór Dhroichead na nAlt a bhí ar an bhean seo. Agus chuala sé go raibh cleas aici nach raibh ag duine ar bith eile ar chlár an domhain ach í féin, agus ní dhéanfadh sé a dhath ar bith dó ach a dhul ann agus an cleas seo a fháil dó féin. D'fhéach Conall agus na fir leis an smaoineamh a chaitheamh amach as a cheann ach ní raibh gar dóibh leis. Thar deirge a dá néal maidin chiúin shamhraidh, chomh tiubh géar agus a fuair boil bhán ar a lámh, ghléas sé é féin fá choinne siúil. Clogad cruaidh ar a cheann. Sciath óir crochta lena thaobh. Claíomh géar na linne glaise ina láimh dheis agus péire sleá ina láimh chlí. Agus nuair a chonaic a chairde é gléasta mar a bhí, dúirt siad go mba mhór an truaighe a bheith ag scaradh leo, nó nach raibh fear ar bith ar an domhan chláir a bhí in inmhe a dhul chun spairne leis i gcás ar bith. D'fhág sé slán agus beannacht ag Conall agus ag na fir agus d'imigh leis as go bráth agus amach a chroch. Ní dhearn sé stad mara ná mórchónaí gur shroich sé caladh agus cuan ins an Domhan Thoir. Ansin bhí sé seal ar sodar, seal ar choisíocht mhall agus seal ar chosaibh in airde, suas mala agus síos cnoc. Seal go héascaidh agus seal go huaslaidh fríd fhraoch, cíb dhubh, draighean agus fuinseog. Nuair a bhí nóin bheag agus deireadh an lae ann, drúcht á méadú agus clocha á ghéarú, agus éanacha beaga na coilleadh craobhaí ag dul de bhun dídine agus foscaidh, tchí sé grianán beag deas ag bun binne, áit a raibh cúl gaoithe agus aghaidh gréine, agus dar leis go ndéanfadh sé scíste. Chrom sé a cheann idir a dhá chois agus chuaigh sé ag smaointiú go raibh sé i bhfad óna dhaoine céile, nach raibh fhios aige cá raibh Scathaí Mhór ag baint fúithi, agus gan duine le heolas a thabhairt dó. Thóg sé a cheann agus d'amharc sé uaidh, agus cé tchí sé ag tarraingt air sna féithe fásaigh, ach an ainnir ba deise dá bhfaca sé ar bhuille a dhá shúil ariamh. Bhí ceann casta gruaige uirthi ar dhath an óir. Ba ghile a craiceann ná sneachta na haon oíche. Ba deirge a grua ná na caora péarta. Ní thiocfadh leat a samhail a thabhairt do na súile ach réaltaí lonracha oíche Aifrinn, bhí siad chomh lonrach sin. Ina cruthaíocht, ina pearsa agus ina gné, dar leis nach bhfaca sé ainnir ar bith ariamh ní ba deise ná í. Nuair a tháinig sí fá fhad cainte dó, bheannaigh sise dó agus bheannaigh seisean daoithe. Nach fada ón tine a théas tú, ar sise, agus nach ascairdeach an áit a gcuireann tú do leabaidh. Muise, a spéirbhean álainn, is tú nár chan ach an fhírinne, agus níl an darna suí sa bhuaile agam, nó is fearr suí ar scáth ná ar an bhlár fholamh. Agus an miste a fhiafraí duit, ar sise, cad é an seachrán a sheol an bealach seo thú, cá dár shiúil tú nó cá do thriall? Ní miste duit, ar seisean. Tháinig mé as Éirinn agus tá mé ag lorg Scathaí Mhór Dhroichead na nAlt. Dtig leat inse domh cá mbaineann sí fúithi? Thig liom inse, ar sise. Sí Scathaí Mhór mo mháthair. Agus mholfainn duitse gan dánacht a dhéanamh ar a dúiche. A Dhia, ar seisean. Bhuel, ar sise, tá sí ina cónaí ar an oileán bheag ghlas údaí thall, agus tá an t-oileán sin 7 míle ó fharraige, agus tá droichead caol corrach cruaidh crapánta ag dul isteach go dtí é. Agus is iomaí gaiscíoch lúfar gasta a bhí an bealach sin agus nár phill ar ais lena scéal féin nó le scéal duine eile. Tá áit i lár an droichid agus is iomaí fear a fágadh le léim Dhroichead na nAlt. Bhuel, cibé a chuaigh ann agus cibé nach deachaigh, ar seisean, rachaidh an mac seo ina dhiaidh seo, bíodh sé síos nó suas leis an turas. Nach fearr duitse fanacht agamsa, ar sise, agus muid araon a philleadh agus a bheith beo agus sóúil in Éirinn ghlas, nó cé nach bhfaca mé roimhe thú go dtí gur casadh domh seo anocht thú, bheinn buartha dá dtiocfadh géibheann ar bith ort, 's é sin go dtug mé searc agus fíorghrá duit nuair a chonaic mé thú. Rud a liom do dheirfiúr, ar seisean, nó ní féidir liom do shásamh. Nó thug mé m'fhocal do mo chroí sular fhág mé baile, nach bpillfinn go dtéinn a fhad le Scathaí Mhór Dhroichead na nAlt, agus ní maith liom m'fhocal a bhriseadh. Bhuel, tchím, ar sise, go gcaithfidh tú do chomhairle féin a bheith agat, agus ó tharla go gcaithfidh, tá geasa agamsa a bhéarfas isteach ar aon muid, gan a dhul chuig Droichead na nAlt. Maith thú, ar seisean, ach ní rachaidh mise isteach a choíche ar nós chailleach na gcearc. Maith go leor, ar sise, agus nuair a bheas tusa istigh, beidh mise istigh romhat. D'imigh sé leis agus ní raibh sé i bhfad ag siúl go dtáinig sé ag an droichead chaol chruaidh chorrach chrapánta. Nuair a tháinig sé go lár an droichid, d'éirigh sé in airde san aer mar a bheadh éan ann. Chas sé trí throst, ceann i ndiaidh an chinn eile, thar na hailt agus chuaigh anuas ar an taobh eile ar a bhonnaibh gan tuisle, gan líomhadh, gan leonadh, agus bhí an báire leis. Ba ródheas an radharc an t-amharc a chonaic sé. Bhí loch i lár an oileáin agus níl aon sruthán sa chéad nach raibh ag teacht anuas taobh na gcnoc agus ag dul isteach sa loch. Bhí coill dhlúth fá dhuilliúr agus fá bhláth ag fás thart timpeall ar an loch. Níl aon chineál éan san aer nach raibh péire acu ag seinm ar chraobhacha na gcrann. Níl aon chineál beathaigh ceathairchosacha ar chlár an domhain nach raibh péire acu i meidhir ar fud na coilleadh craobhaí go carthanach. Níl aon chineál éisc san fharraige nach raibh péire acu ag ruaigeadh a chéile is ag snámh ar chraiceann an uisce le ceol binn na sruthán agus na n-éan.